اس کل آن مست ارفیسس کنا۔ جی ہو۔ کہ بھائی دہن ننا استاد اس اسکہ، زندہ ءِ کسکنے۔ آ، ہچڑا الو، نن گور اسن، ہنو غریبی اس گور اسن۔ فرمافن، انما بعثت معلما، کہ معلم بنا کر دنیا ٹی گدریفنگانٹ۔ تو معلم نا بھلو استاد ہرا طبقہ مرے، چاہے تعلیمی استاد مرے یا اسہ کسب اسے کس ءِ ہیل کننگ ٹی۔ صدخہ ای تینا مریو استاد اکن، مہربان آ ہی ہمو استاد اکن۔ بنا رب العزت نا عظیم انگا، بابرکت انگا پن آن۔ عزت مند آ ہروک آک، اینو تیبہ دنیا ٹی کہ ارے استاد آتا عالمی دے منائنگ انگ ٹی ءِ، اسکول آتے ٹی، کالج آتے ٹی چناک کہ ارے استاد آتا شان ٹی کہ ارے تقریر کننگ ٹی ءُ، اور نن کہ ارے ننا ارا عظیم ءُ ہستی قلات نا کہ ہزار آ چنا تے خوانفینو اور ریٹائر مسنو داسہ اور بازار آ بسنو، نن اوفتے کہ خنان، ننا است ہم بھلن مس اور ارٹمیکو نن پان اوفتا گچین آ گپ آتے نمے اسکا رسیفن۔ ننا ٹیچر اس کہ ارے احمد خان صاحب، ننے خوانفینے، رحیم بخش صاحب، دا ننے خوانفینے، ننا استاد آکو۔ تو ای بیٹ گڑاس گپ اوفتیان۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر جوڑ ءُ نے؟ پین خیر ءِ۔ سب جوان ءِ؟ تکڑہ، نے آ خیر ءِ؟ اینو استاد آتا دے منائنگ ٹی ءِ تیبہ دنیا ٹی۔ تو استاد آتا تینا ہمو تجربہ غان گڑاس گپ، استاد آک، استاد ءِ امر مروئی ءِ، نم امر خوانفیرے، نما استاد آک امر اسر؟ جی مرینے۔ ننا استاد آک بھاز قابل قدر استاد اسر، زبردست ءُ۔ ہندن کہ مار باوہ سنبھالکہ، او ننے ہندن سنبھالارہ۔ تقریباً اور کنٹرول اس تا، استاد آتے ہم کنٹرول اس تا، خوانفیرہ محنت اٹ، جوانی اٹ، اور بھاز قابل قدر ءُ۔ اول اول ٹی ہیڈ ماسٹر کہ اسک ماڈل ہائی اسکول نا، شیر علی خان اس۔ ننا ٹیچر آک ہندن قابل قدر اسر، ننے تینا چنا غان بار سنبھالارہ، ننے خوانفیرہ، اور نن ہندا کوشش کرینہ کہ استاد ءِ سلام ایتن لگن، استاد مالو ننے سلام تسکہ۔ واہ واہ۔ داخہ در قابل قدر اسر۔ واہ واہ، اور اوفتا بھلو عزت اس اس۔ اور ننے خوف خطرہ اس۔ ننو خلیسنہ بازار آتیا بتونہ کہ استاد خنپ ننے۔ استاد خنپ ننے۔ یا پین کنس ننا شکایت ءِ تف۔ اگہ بازار آ بسنہ، پدا ہم ڈکان آ تینے بسنہ کہ استاد آ خنپس، اوم سودا سے کے دو نے۔ رحیم بخش صاحب، متکن استاد اس، شفیق استاد اس، داسہ ہم تینا سائیکل آ بازار آ بریک۔ سر نم تینا تجربہ غاتیان گڑاس کہ اخہ چنا خوانفیرے، اخہ سال خوانفیرے خیر اٹ؟ یرہ ای تقریباً 22 سال ماڈل اسکول ٹی خوانفٹ۔ جی، جی۔ سن 67 ٹی لگاٹ ہندا اسکول ٹی۔ جی۔ ننا استاد اس اس سلیم الحق صاحب، اللہ رحمت کے قبر نا تزیا۔ او کنا اپائنٹمنٹ آرڈر ءِ ہندن پرچی اسے حال کٹ۔ واہ۔ کنے بھرتی کرفے۔ ولدا کنے تسو کلاس اس۔ گڑا دا ننا انت اسکہ کہ ڈیوٹی ءِ پورا تسنے۔ اچھا۔ نرنگ دادے ننا حساب کتاب ٹی الو۔ نہ، نہ، نہ۔ اینو پگہ تو نن اللہ معاف کے خننہ حالت آتے پین قسم۔ جی، جی، جی۔ لیکن 25 سال اسکول نا گیٹ آن اسل پیش تمتونہ۔ صوب آ ہنانے، چھٹی نا ٹائم آ پیش تمانے۔ ظاہر ہے، ہزار آ چنا تے خوانفینرے۔ چناک الحمدللہ وخت آ خوانارہ ای تو ننا غریب آک۔ جی، جی۔ داسکان ننے خنرہ، ہنداخہ ننا عزت ءِ کیرہ، ہنداخہ عزت ءِ کیرہ۔ ہندا بھاز آک تا اللہ الحمدللہ بھلا بھلا عہدہ غاتیا سر ءُ، کس تا پولیس ٹی ڈی آئی جی ءِ، کس تا دے۔ اچھا۔ ہندنو واقعہ اس کہ کس ہندن نے خبر متو، تینٹ بس ملائی یار کنا شاگرد اس اس، انت راجہ صاحب اسکہ داڑے انت اس، نائب تحصیلدار اس، دانا مار اوفتا چنکو اس اس۔ جی ہو۔ دادے ہرفے، ہردے ہرفیکہ اسکول آ بسکہ تے۔ جی ہو۔ تو دا پدا پولیس اسلام آباد رہینگارہ۔ دا داڑے بسس کل آن مست ارفیسس کنا۔ جی ہو۔ کہ بھائی دہن ننا استاد اس اسکہ زندہ ءِ کسکنے۔ چوکیدار ارفیس تے، ای پٹرول والا سے نا دکان آ توسٹ۔ ہموڑے دا قدرت ءِ کنے خنا ہندن دہن کہ اسٹ باوہ ءِ تینا بغل کے، ہندن بغل کرے کنے۔ کنے پائے نی کنے چائسس؟ ای پائے ای تتوٹ نی۔ نی چنکو اس اسس صحیح وخت۔ جند انت اس؟ جند تا ڈی آئی جی اس۔ ڈی آئی جی۔ ہاں ولدا کیمرہ ءِ تینا کشا، کنا تصویر ءِ ہلک۔ ولدا بس، ای پاٹ تہ بابا داسہ کان اراغا خدمت ءِ نے کین۔ پدا فوج اس اس ایتو تہ پورا۔ کنے پائے پین وخت اس بریوہ۔ ولدا ای ارفیٹ ای انت، پائے لورالائی ڈی آئی جی اٹ۔ الحمدللہ ایلو شاگرد آک ہم کس تا بھلا عہدہ غاتیاٹو۔ جی۔ داسہ ہم خنرہ ننے، بھاز عزت ءِ ننا کیرہ۔ دا انت ءِ؟ دا صرف اور صرف اخلاص نا برکت ءِ۔ بے شک۔ کہ نن اخلاص اٹ خوانفین تا، جی۔ حرام کنتون، ڈیوٹی تے تینا پورا تسن، اینو الحمدللہ سکون اٹ وخت ننا گدرینگ ٹی ءِ۔ ولدا خیر اٹ سپروائزر ہم مسنے؟ ہاں، سپروائزر مسن پدا۔ گڑا سپروائزری نا دوران ٹی الحمدللہ اللہ نا احسان ءِ، دا اسکول آتیا کل آ باقاعدہ وزٹ کرے۔ ای سائیکل آ ہناٹہ پندران اسکا، نیچارہ اسکا، ایلو زہری اسکا ہناٹہ۔ صحیح، کل کنا۔ اسکول آک چلینگار الحمدللہ۔ صحیح، داسہ کنے دکھ دا مریک، ہندا پیشن نا بندغ آتے خنو پائے ننا اسکول آک بندو۔ تو افسر آتیان کنا ہندا عرض ءِ کہ بھائی نم تو 50، 50 لکھ روپئی نا گاڈی ارے، ہندا اسکول آتیا تو کم از کم چکر خلبو ہبو تا۔ کہ انت حالت ءِ تا۔ کم از کم ننا علاقہ ءِ، اگر نن ہنپن، خیال ءِ تا کپن دیر کیک تا۔ راجہ احمد خان گز گز کا ہناکہ تخت لوپ لونڈ بیچارہ ہراڑے ہناکہ۔ الحمدللہ ڈپٹی ءِ تینا تسنہ، اینو سکون اٹ خدا رزق تننگ ٹی ءِ نن۔ استاد آتیان ہندا عرض ءِ کہ بھائی بس مہربانی کبو، اخلاص اٹ اور خلوص نیت اٹ خوانبو۔ ننا استاد ئسکہ مولوی احمد سعید صاحب رحمۃ اللہ علیہ، پائے بھائی دا 50 چناک کہ اریر نا دا نما ذمہ غاٹو۔ ہندافتے زی آ کرے نم تنخواہ کنیرے۔ اگر نم ڈپٹی کتویرے، نم سمجھ کہ حرام کننگ ٹی ارے۔ تو کنے استاد آتیان ہندا عرض ءِ بھائی، مہربانی کبو تینا ڈپٹی ءِ پورا پورا ایتو۔ اللہ ننے کل ءِ توفیق عطا فرمائے۔ بھاز مہربانی، بھاز مہربانی۔ عزت مند آ روکاک، یقیناً دا ہنینگا کچاری نا ہنینگا گپ آتے نم بنگرے۔ استاد نا کرے ہرا احاطہ ءِ، دائرہ ءِ، اوڑے بننگ و ہیت کننگ بذات خود کنا وس افک۔ پروگرام ءِ مون مستی دینہ۔ ہندا روکاک اسہ تینا پیرو بندغ اسے تو، کماشو بندغ اسے تو، ماما جی پن ءِ دیرے؟ یار محمد۔ یار محمد، یار محمد جان، دا پا کہ اسکول خواناس؟ جی آخا، او وخت ہچ الو خواجہ۔ مدرسہ؟ ہاں، ہچڑا الو، نن گور اسن، ہنو غریبی اس گور اسن، او ٹائم اس الو۔ تعلیم مسکہ تو اینو دا منڈوٹ ما کنا ہنن آل آباد و کا گڑا افتا۔ وخت اس ارے، وخت اس افک، باوہ لمہ غا غریب آک ہنار مالو۔ نن کہ اسنک نئے او ٹائم اسے آ نئے اسکول اس ئس، نئے ملا اس ئس، نن ہندن گور اسن، ہنداتیٹ غریبی اسک۔ ارمان بریک گڑاس کہ خوانتون، خنی متون۔ بس ہمو کہ مسکہ تو اینو اسکان نن بھی تعلیم کرینہ۔ داسہ او کل گڑا غان نن سلیسن، نتا منڈ۔ ای کہ ہندادے منڈٹ، ہندا ریڑی آٹٹ۔ مروئی وخت اس ارے، وخت اس اف۔ چلو، اللہ صحت ایتنے، اللہ صحت ایتنے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اینو استاد نا عالمی دے ءِ اور استاد ہرا طبقہ مرے، چاہے تعلیمی استاد مرے یا اسہ کسب اسے کسے ہیل کننگ ٹی، او استاد، استاد کرے بھاز عظیم گڑاسے۔ سینٹر اور کن اخس کہ مخلوق پرفارمنس اینو پگہ چاہے ایلو شعبہ غاتے ٹی زندگی گدریفنگ ٹی، روزی کمائفنگ ٹی او کرے ہمو استاد نا صدقہ اٹ۔ اور ہرا بندغ آک اینو چاہے چنکو تعلیم اسے حاصل کرینو، چاہے بھلو تعلیم اسے حاصل کرینو، یا بیوروکریٹ ءُ یا دنیا نا بلندی تیا ہنانو، چاہے بھلو بھلو سیاست دان ءُ، اینو ای سمجھیوہ کہ اگہ جاگہ اس ہیت اسے آ، فورم اسے آ، خدمت اسے آ، اینو ہمو استاد نا صدقہ اٹ انتر۔ اور ہرا وخت آ کہ نن خوانانن، ہرا استاد آک مسنو، اینو نا دے اسکا دہنو ایماندار استاد مسنو، انت اس کہ ننے خوانفینو، اینو پدے اسکا ننا کرے ذہن اٹ نقش ءُ، چاہے مذہبی آ استاد آک مسنو، چاہے ایلو کرے انگلش نا، میتھس ئنا، کیمسٹری نا، فزکس نا، چاہے تاریخ نا استاد آک مسنو، اینو ننے لفظ بہ لفظ تا یاد ءِ۔ اور ہمو دور ئنا استاد آک کہ نن کہ اگہ میٹرک کرینن، ایف ایس سی کرینن، یقین چارے کہ نن یاد کرینن ہمو لفظ آتے، ہمو انت آک کرے، تینا محنت اٹ کرے پاس مسنن۔ اور ننے دا اعزاز حاصل ءِ ہمو استاد آتا صدقہ اٹ کہ نن اسہ گڑاس چیٹنگ کتنن۔ اور استاد عظیم ءِ، استاد کرے، استاد نا احترام عظیم ءِ۔ اور اینو استاد کرے، بھلا بھلا اسکالر آک مسنو کہ استاد مسنے، بھاز بھلو ہستی مسنو، مگر استاد نا مونا بش مسنو، استاد داخہ عظیم ءُ گڑاس۔ ماشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بس استاد نا بھلو عظمت اسے، بھلو مقام اسے۔ استاد معاشرہ نا تعمیر کروک انگا گڑا ءِ، ہرا کہ اسہ معاشرہ اس تعمیر کیک، ہرا کہ مستقبل نا معمار آتا ہندنو تربیت اس کیک کہ بروک آ دور ٹی اوفتے نسل آتے سوارفوئی تمک۔ اور استاد اگر محنت کرے تو استاد ماشاءاللہ معلمی ہندنو پیشہ اسے کہ انبیاء کرام آتا پیشہ ءِ۔ مسجد نبوی ٹی حلقہ غاک لگوک ئسر، ذکر ئنا، علم ئنا، ایلو، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا تشریف آوری مس مبارک نا۔ تو ہرا حلقہ ٹی کہ سیکھنا سکھانا اسک، ہمو حلقہ ٹی بس تشریف فرما مس اور فرمافے، انما انا بعثت معلما، کہ معلم بنا کر دنیا ٹی گدریفنگانٹ۔ تو معلم نا بھلو مقام اسے، شان اسے۔ اور ہندا طریقہ اٹ اینو اگر معلم آتا، استاد آتا، ٹیچر دے، کنا تو خیال پائک، ہر دے، ہر وخت، ہر ٹائم نن تینا استاد آتے قدر ایتن، اوفتے مقام ایتن، اوفتا مرتبہ ءِ کن، مرتبہ ایتن۔ انتئے ہرا انسان استاد نا تینا احترام ءِ کرے، عزت ءِ کرے، زمانہ اودے ٹوکر تننگ کپک، زمانہ اونا ٹوکر آتیٹی رہینگک۔ اور ہرا بندغ آک اگر تینا استاد نا نافرمانی ءِ کیرہ، ہرا اسٹوڈنٹ آک، اوفتے پدا زمانہ تینا ٹوکر آتیا تخک۔ اسٹوڈنٹ آتیان کنا گزارش ہندادے، ہرا موقع، ہرا وخت ءِ اللہ تسنے تاکہ اوفتا والدین نا، سرپرست آتا، اساتذہ کرام آتا اوفتے تو تعاون ارے۔ او بھرپور ہر قسم ئنا فن، ہنر، اسکل ہیل کیر اور بروکا دور ئکہ اسہ بہترین ءُ معاشرہ سے نا تشکیل ئٹی دا معاشرہ نا بہترین ءُ جوانو فرد ئس مننگ ئٹی تینا کردار ءِ ادا کیر۔ بھاز شکریہ نما چاس۔ صدخہ ای تینا مریو استاد اکن، صدخہ ای تینا مریو استاد اکن، مہربانا ای ہمو استاد اکن۔ کور ئس ئسوٹہ کنے خنی کرے، کور ئس ئسوٹہ کنے خنی کرے، منڈ ئس ئسوٹہ کنے نتی کرے۔ شار ٹی داخس کنے پنی کرے، شار ٹی داخس کنے پنی کرے، ٹیچر و ڈاکٹر کنے ڈی سی کرے۔ صدخہ اٹ تینا ہمو استاد اکن، مہربانا ای ہمو استاد اکن۔ منبر آ زیبا ہو کیوہ ای بیان، منبر آ زیبا ہو کیوہ ای بیان، جوڑ کرے اینو کنے حافظ قرآن۔ شار کل آ مس کنے آ مہربان، شار کل آ مس کنے آ مہربان، مس روشن بس کنے ہر دو جہان۔ رب نیا راضی مریک ولدا گڑا، الف دعا ءِ تینا لمہ باوہ نا۔ رند اٹ نا اگر مسک استاد نا دعا، کامیابی نی خنوس ہر جاگہ غان۔ استاد نا استادی کمال کیک، استاد نا استادی کمال کیک، آسمان نا مون آ جہاز دنبال تس۔ مکتے سرس کرینٹ، دن کنے روزی نا ہو مالک کرے۔ دن کنے روزی نا ہو مالک کرے، جاویدان مسڑ سحر شاعر کرے۔ فن انا دنیا ٹی او ویلڈنگ کرے۔ فن انا دنیا ٹی او ویلڈنگ کرے، چنکا گاڈی آن فریم میکر کرے۔ مہربان۔